Egaachiinyid shkodenhs kwezens. Gii-aawan e-ksinaak miinwaa zoogpog Nimkodaading dibikak. Bemaadzijig gii-mosewag wiinwaa e-giizhoowaag biiskawaaganan, mjikaawnag miinwaa naabkawaaganan. Wiinwaa akina gii-wewiibtaawag wii-zhaad ngoji. Wii-miikaatmowaad shki-Nimkodaading. Binoojiinyag baamibtoowag miiknaang pagnaad goon bkwaakdoon. Wiinwaa nikeyaa damnowaad miinwaa baapwaad. Dash miiknaang gii-yaa kwezens bekaanzid biinish gaanen e-damnowaad. Maaba kwezens gii-naaniibwi naanaagwiing miiknaang. Gnawaabmaad bebkaanzijig binoojiinyag damnowaad. Wiin gaawiin gii-yaanziin wiikwaan wii-zhaabwiid enji-ksinaak dibishkoo nikeyaa bebkaanzijig. Da-gwiwnan gii-naangdoon miinwaa gii-giishkaanoon. Miinwaa mkiznensan zidaang gaawiin gii-debshkaziinan, gii-mchaanoon. Kwezens gaa gii-kendaan daabaan biijbizid wiin yaad. Kwezens gii-ptoo nikeyaa zhiiweying enji-moseng. Dash apii mibtood e-mchaagin mkiznensan zidaang gii-gijibdenoon. Gaawiin maamdaa, wiin gii-dakzidese. Wiin gii-ndawaabndaan wii-yaad aasmaatig. Wiin gii-zaaknaan kikoons owe wiin gaanjiganang. Kikoons gii-mooshkine shkodensan. Maaba gii-aawi egaachiinyid shkodenhs kwezens. Dash gaawiin gii-daawesiinan bezhig kikoons shkodensan owe giizhgak. Giishpin wii-shkitood wii-daawed miinwaa shkitoon zhoonyaa, wiin daa-ni-giiwe miinwaa daa-yaan booskinaagan nboob iyo da-gashiman. Dash wiin gii-maajii-noondaagzi wiin epagaasnok nwewin. Shkodensan, gwaya na wii-yaanan shkodensan? Gaawiin gwaya miiknaang gii-baamenmaasiin. Dash wiin gii-nmadbi zhiiweying aasmaatig. Wiin da-ninjiinsan gii-maajii-wiisgnezi iw ksinaak. Wiin gaawiin gii-daapnaziin wiisgnezwin geyaabi. Wiin gii-zaaknaan kikoons, wiikbidoon shkodenhs miinwaa gii-biskaneyaasdoon aasmaatig. Miinwaa geskana e-giizhoowaag e-ozaawmingaandeg waaskoneg gii-te gaataaying wiin. Wiin gii-maajtoon shkode miinwaa gii-maajii-bwaajge. Wiin nmadbid niigaan gchi-gzhaabkizganing e-gnaajwang aanchkinagan. Wiin gii-yaan e-giizhoowaag bagweyaan, e-giizhoowaag mkiznan zidaang miinwaa wiikwaan dibaang. Gii-gchi-gzhide, wiin gii-maajii-bwezo. Dash geskana shkodenhs gii-aatese. Owe shkodensan aateseg, niwe bwaajgewinan gii-ngwanaagdoon. Ngoding miinwaa wiin waaskonetoon miinwaa shkodenhs. Apii wiin naabid aasmaatig geskana gii-ngonaagwad miinwaa gii-nisaaksin. Zhe gii-te akina miijim gaa-zhichgaadeg doopwining. Iw e-waabshkaag gdagiigan miinwaa zhooniyaa-aandeg waaskonenjigan. Doopwining waaskonetoon aachkinigan dbishkoo giizhgak. Zhe e-gnaajwang gaa-mnozgaadeg gchi-wiiyaas. Wiin wewiib gii-giishkbidoon gaanen owe. Miinwaa gii-toon dooning. Geskana wiin gaawiin geyaabi gii-bkadesii. Egaachiinhid shkodenhs kwezens gii-ndawendaan wii-ayaang geyaabi wiiyaas. Wiin gii-zhiibiiktaa, da-shkodenhs gaa-ayaang da-ninjiing gii-aatese wewiib. Shangewin doopwining miinwaa aachkiniganing gii-ngonaagdoon. E-nigaazid kwezens ninj gii-jaagde miinwaa wiin ngoji gii-pagidoon. Egaachiinhid shkodenhs kwezens gii-waaskonetoon miinwaa bezhig shkodenhs. Nongo wiin nmadbi naamyiing mtigoong. Niibing ganawaabmaad nangoonsag gijiyiing. Kwezens gaawiin gii-boonaabsii da-shkiinzhgoon nangoonsan. Wiin kaa wiikaa waabndaziin giizhgoong miinwaa nangoonsag weweni waaskonesewaad zhaazhigwa. Wiin gego gii-waabmaan da-nookmisan zhe. Wiin nookmisan gii-naagozi jina miinwaa dash gii-ni-ngonaagozi. Wii-waabmaad da-nookmisan geyaabi ngoding. Wiin gii-waaskonetoon miinwaa shkodenhs miinwaa bwaajige ngoding miinwaa. Apane gii-waaskonetood shkodenhs wiin gii-zhiyaa waabmaad da-nookmisan. Miinwaa zhiyaa noondang wiin da-nwewin. Wiin gaawiin gii-ndawendaziin maanda wii-giizhiitaamgak. Wiin gii-waaskonetoon shkwaaj shkodenhs wewiibtaad. Wiin da-nookmisan gii-bi-naagozi niigaan wiin eyaad miinwaa. Wiin gii-zhiibiiktaa da-nikan wii-zginaad egaachiinhid shkodenhs kwezens da-ninj. Wiinwaa gii-maajiibzig gego giizhgoong maamwi. Kwezens gii-zhiyaa geskana mino-yaad gaawiin biingejsii maage bkadesii geyaabi. Gizhebaawang bemaadzijig gaa-bmi-yaawaad miiknaang. Waabmaawaad egaachiinhid shkodenhs kwezens zhingishninid aasmaatigoong. Wiin shkiinzhgoon gbaaksingin dash e-wiishkbang zhoobiingwenwin dengweng. Wiin gii-tenoon niibna gaa-jaagdegin shkodensan gaataayiing wiin. Shkodensan owe gaa-waaskoneg shkode gaa-biidood bwaajigewinan. Bmaadziimgak owe gaawiin gwaya daa-bwaajigesiinan. Mii iw.